Wonna kinona archa keto wara fagata wode gadecho በጀግንነት ስመጥሩ ያበቀልሽው ሕዝብሽ ኩሩ ከፍ ልበል ደጋግሜ መጠሪያዬ ሆነሽ ስሜ ባኩቲ አምድራቻ የእምነታችን ቅኔ መፍቻ ሰው አክባሪ ትሁት ልቡ ለቃሉ ሟች ለማተቡ ከፋየኛ ናኦጫራ የጦር ንጉሥ የጦር አውራ በፍቅር እንጂ ያትሞክሩት ያገሬን ሰው ለኔ ተውት። Oogichaa galletoo Eeliyaas, waamma digoona. Beetote oogetinoona shucheti Kafi Televizhiini kooche dabbachinooti, laa chiicha itto waayet qaaroona, labbi worgaarikim qaaroona duubon uch waayet gurmaashoo Eeliyaas Gezaahenyina tookki laa hanaach ciixee wotte no aaboon weena bareeti noona no iboon yecha giddeto noone. Eeliyaas Gezaahenyi gettehe, laa ittoshi biyaaf ariyoote, aba kaammen ibeet duubonon biyaaf laa noohan iibootone ii gidde ittoshich meeti qeenaawon bechibe yaagit gurmaashoona tookka hanaach yaagoo geddemmo noone. Laa Fitsum Tashoom qeenaawon yecha giddet kaameree qoppoona wotta Abeel Tasfaay noona tookki beetone, ebomoono istuudiyooch beet baree qoppechino noon deggi beeteete. Eeliyaas, waamma digoona, no ceego noogi istuudiyooch waatin nee woomooch oogichaa galletoo. Taawo oogichaa galletoo, ittishinoon oogichaa ane ta gallata beeto. Hini taa ittishina taa leetooch waamma daneton, taa ittishina danetooch oogichaa imiri. Laa wosinaacho axnaafichi oogee laa shuchee beeti duuboone, woddee gaddechoo beeti duuboona nee noo kotetoo halla, biicheeti iboon neenna wosinaachi danoo kuphoone gette biyaafolla woddina beeti yaagoonoo tiijoochee rechetoon halla. Neenna wosinaachi daneti hinnoone kanoo pirograami dabbechinooch nee ariichi moo gaata. Iberoone, laa Wosinaachi taachi, taa Wosinaachi antoono ta ceeggaa beetoo, ta dojjechino ane ta ceeggaa beetoo. Wodde mooyon tookka no beshito, bo taan oogichi ne bo makkari beeto, ikkikke mo taa alle cheemmooch, yaw gurmaashoo ta tunetooch ikkikke tuniyaan mo ta shuuniyaacheemmooch, gonde gommooch ta hamaacheemmooch taa wochit ooge ta dojjechino, ta ceeggaa beetoona. Ebiich ta beddemmooch ta tunito ikko biine. Laa laa oogichaa no biin galleto qaawiyoo. Ebiich bi aallo gaata wodde gommooch, wodde tuniyaani xaa'ooch ta daneshon. Ebiich ta beddiishino boone. Bo duuboono oogichaa shunno, andi ta duubbeet duubino oogichaane ta shunnaa beetoo, majammarooche tiicha tiija macarrashoo beddaana oogichaa ta shunnaa beet duuboone, boon oogichaa ane ta shunnaa beetoo. Laa itto daneti hinnoo amo, amee hinnoona itto daneto? Gutti naashiijoo xallee xallooche, Wosinaacho taa and bi beemo Addis Ababani, shuunoona ne bi hammi wotte beetoo. Amee hinnoona daneti? Kolleejjiyooch ta shuunaa bee gooriye biinna ta daneto, haa Giiz gette beeti guuphooch ta shuunaa beeti goorooch. Aree goorooch aroo ikkee aaboon waahe, noohan waa'i biya taa arooch lamaammadiya ta beeta muuziqoo ciinni goobaze bushoone nee, kuphee bee, gubbicho ooge da'oo shaggeemmoone nee, ta silkoonoo yeshi, ne qaawiti mo taanoo echoo, ne qaawo gaata echee be'i. Ebina biich bo silkoo no immichi hammiyoone. Ebina taawo ikkikke aaboo, ikkikkee mo taa maggamoona dawwala ano echo, ikkikkee mooyon booyee hoon, ebin shuunee ahin ebine nee shaawaanoone, ebine nee shuuneemmo, ebee biin daakkib, Amaaringaa woddiyaahin, Kafinoo eboshin shuunee, biichi muuziqoonoo taan xaafiinoo immi, ebee biinoo xannaayee giddibee. Woddemo beqqa makkariyee, gonde gonde xaa'o hammaahin, muuziqenyoo geto ebomone ichitee ne dicceemmo ii booyebe, woddemo booyebe. Beqqa taan ibbachito laa ebiniye. Taawo dawwaliyoo, biyoo dawwaliyee, ebina danaabe wodde mooyon tookka no beshito laa ebiniye no. And nee beet duubi shuunee daggooch daggishe bege getti gaata, ikkikkee duubinaa'on qelloona ne kichit mooyinoo beeteete, shaa'ooch aba kaammen nee beetoo beete baree duuboo beetone. Andoo taa xoobooch shuunaa beetinene, Kafi qoocee baandee daggooch, laa arooch baaca shuunaa beetinene. Ebich ne shuunaa bee shuunenaa'ooch Wosinaachi biinoshichi kishoo amon ebich neen bechooch? Boonoshi kisholla oogetone. Bitta shuunaa bee gooraa boonoshina ta daniyaano shuunaa beet shuunoo aalloon. Wodde moon no booyaa beeto, taa ikkikke mo irittimmo no kekaa'ano echo. And ta shuunaa bee xaa'ooch amaamoo ta shuuneemmo gaata, gubbichoo taa federaalee da'oona okki ta hammemmoona, amaamoo taa waane qaawe beeto gaata, ebinoo makkareete. Boonoshi beet xaa'oo dambaa tuneti qoodooch wodde moon taa boonoshi gaachee beeto geto hakkeehe, na ashoo wodde moon itton deggimmoona laa galleto baccito amoo alleemmo aalloone na. And ebiich geto takkaan wodde mooyina'o beeteete, miidiyooch geto takkaan mooyina'o na ebin gaacheheete, oogichaa galletoo laa. Beqqa amoo ta shuuneemmo gaata, amoo ashi waamooch amoo de'i ta weeyemmo gaa, gubbich amee gommoona ta woomo qaawe beeto gaa taa waane, ebin wodde moona beqqa boonoshi taane dojji beeti hinnoone beeto. Laa oogichaa galletoo. Gab la kayon, no koto echemoch and beshet gooree daggooch, shaahiye yoochi gooree daggooch, Tophiyee Broadcasting Corporation kaf guudooch la, ikkach busheena'on qaabooch immona waa'i Idol woyne Tophiyee qannoon bi gedona. Qodeetina oochee ikkoneene, aroo wa nu ciinneet mooyina'o beeteete. Arooch la, arooch nallii beeti asheena'on beddaa TG koppiiti shuunoo shuuneeti gurmaashoneene. Halla eboomi gaacheena'o woomo, asheyi beeti ikkech gurmaashina'och amoo gaachee ikkakibeene. Halla la neechi qoodiyooch aroocha amoo shaayii beeten, ebina aabi beddaha moone ne qaawaa beeto? Ebi taach la ooge malloone, aafi jammara eboom mooyon oogichaa ta qaawaa beeti hinnoone beeto. Eboom Tophiyeena'och sataafiyoo qaawiyoo la, ebi malloo hini waammona oogichaa and ta emirito. Ta beeti mooyon bekkiyooch, aaf besheekiyooch baqqa ta geddeeti hinnoone beeto, ebiyo taach ooge malloone deqqi bi waato, ittishin too mo gaawe wuxxeetoone ta mazaggabito. La waa beeti wudiddireena'ono gaawe gommona, ittishin yeelliyaani gommona, emirikkim gommona shuunooch and ta zigijito geddaa beeti hinnoone beeto. Woxxaateena'o boonish daneti mallono gaachoo boonish qaawii. Eboom mallo waammona gubb wotto, aasho, aashaafo, ta kecha diigaata ebin tunemmo ta, asho ta immiti booton yemmo ta, iibeeti shalligoo yechi aashiti gurmaasheena'o, ebichee wotto boonishin qaawiihe. Aata beddaane no ashee beemmo, no halla wochii beegoono qaawiihe. Eboo maashaa fo kechaa no mona, amo miiqqoone no beeto. Ashi waane waa beeti assignmento, commento no ichee beeto, amo moone. No beeti ko amo moone. And, aroo baata icheti mooyo, uree ta getteti mo ooge mooyo. Echi hakkiyo getii aashiyaa hine, hakkiyo getii kotiyaa hine. La, ne limimmido no, aroo qaxxalii bee. Kuphiree qaxxiree bee. Ebi ta beete getii kotiyaa hine. Ebo ooge moone. Eboom moon waayo. Eboomi mooyon dano moraaloone bi tune beetona, gurmaasheena'o eboom mooyoochee gubb boonish wotte, wotte, wottaachemmi hinno boonish beemmo gaata oogichaa emiriyo. Ya ebine and waa beeti wudiddireena'ono oogichee baqqa ooge qannoo gedii hamii Kafi maddiyon emirikkee weemmo taane imi gaboone ta waan beeto. እንኳን ቆሜ ብቀበርም እኔ ያላንቺ አልኖርም። And areto mooch la, gubbi qaach shalligee beddim mo bees goodooch, no tiijooch no qaabeto amoone biyona. And ooge Tophiyee daqqoone, and ne daneeti qoppechino boono qelloona, showee daqqoona ooge, ooge shuuneena'on shuunee besheeti ashinoone. Boono immiti qoyiton wotta, taatona daammi shuunoo cheecho qaawiihe. La, showeeti qoona Tophiyaane mona, wodde xaa'oochee waa beeti gurmaashina'on tookkishin Tophiyee mo. Ebich la ne qelloona amo qannoo geddaa beeti ne. Arooch wotane hammammona, and la budget ikko qaawii, ebi damba beeti Tophiyee Addis Ababane bi beemmo. Ebich hammi wotto, hammi wotto beemmone. Ebina isheetooch la amo mo qanna beetin? Illa and ta waane qaawee beeto qannoone, qemi qemona, duubbina'one qannoone. Illa ebin geddaa beeti ta waane qaawee beeto. And bare ashi waane, itteshi waane qaawee beeti qannoone and ta qaawaa beeto getone. And ta waane qanna'a ta ceekka hamme mona wodde moo okka ta iritoo hakkii, ta aroo asho aalla. Arooch yagoo beete. Taan taane la qeejje mo getone. Ebich amoone iiqqe shappoo taan, anoo hakkii, gubboocho hakkii. Ebi taach itteshi geddemmi degoo qaawii itteshi waane na getone. Na maccoocho ta getemmo ishini. And dimxe imono tuno hakkii. Mikire imono tuno hakkii. Wodde moona ta loochi itteshi neexemmo gaata taach oogichii gaachii. Ta waane qaaweemmo balle kisho qannii immo taane. Wotta baroo, bare asho, booneshi waane qaaweemmo qannoo qaawiihe yi beeti shalligoone ta waana beeto. Yeelliyaachemmo taane imi gabo ta waan beete. La hin qannoon daabbii beeti maccee kuxinoo la, asho ashonane bi dege ikkechi beeto, ebich gurmaasho Eeliyaas Gezaahenyoo la, and showee daqqoona giibeeti duubbi too beeto moocho. Biyoo la gaawe daqqoona bi shaaddemmooch, bi gaawooch neexe degoo imo qaawiihe, ebichoo. No biyona no beeti beetoocha bi qaawim degoon imona, sponsoro tunona, iibbashoono gaachoono waane quyeehe. Eeliyaas la baroo, halla shuuno no tuniyaachemmooch, barekka koochi duubon nooch elle waayire ne getaa wotta, studiochee no coppee waayibon. Eshi, bo kasho maaree baqiitiiti doono Alemayehu Eshetechi muuziiqon itteshich waayee taane. ዘበት አጥቼሽ አላውቅም በናፍቆት ፍላጎት አልተለየሽኝም እንዲያው እንደ ዘበት አጥቼሽ አላውቅም በናፍቆት ፍላጎት እያሰላሰልኩሽ ከንፈሬን ሳኝከው ነበረችኝ ማለት አልሽብኝ ፍቅሬ ሆይ የሐዘንን በረዶ። Ogicha galato. Oogichaa galletoo, wella no studiyooche biicho piree waayemmo noone, ogget noona shuuchet noo qannee dabbechi noo tilla. Duubbecho gurimaashoo Eeliyaas Gezaahenyina tookaa yagoo geddaa niyee noo beeto, ebina ittoshoo gaawe kii noon danoona, ciitee wottammo ittoshi immo shalligoo beetee qanna'on tushoom. Yawa beet kamera Abel Tesfayena studiyoo beet bare qoppechi no iibaree beetetem. Ando itto yagoonoona tookibit noommooch atsel. የአንድነት የአብሮነት የሰላም ተምሳሌት መራኝ እግሬን ቦንጋ ከውቧ ምድረ ገነት የካቶጋኪ አገር የነገስታት መፍለቂያ የኩሩ ህዝብ መኖሪያ ደቡብ ምዕራብ ኢትዮጵያ አበካመነ ካፋ አበካመነ ቦንጋ። Eeliyaas, illa and danitoyila echo taqaa beeti bare mooyina'o, and Kafi duuboo yichiya hanachin gaw. Shalligoo qelloona taachi beete. Ne biin ameenoona qoppenne baroo. Alla Kafi duuboo gaawe daqqooch bi shaggemmooch amushuniya beddi ikka shalligin. Kafi duuboo la andi gaawee gaawee waa beete, ibeet kaboo taawan waa beete. Kafi duuboo no shuunaa beet hinnoone. No shuunaa beet hinneena woddee aaboone biin ta yibbaataa beetoo ta nuucheena'ona tookkaa noo. No shuunaa beet hinneena'o beetete. And no Kafi duuboon deqqa Addis Ababa no hammemmoona, ikkinoo no shuunaa beet studiyoo. Ashoon majamara and woxxateena'o dechee boonoshi tiimoona, tookki beet asheena'on booyee dano boonoshin qaawee. Tookki beet asheena'o waane na gato. Aabichi shuunoo no waane qaawimmo gaata. Ame hinnoona shuunoo no waane qaawi beeto gaata. Okki noo amemmoona wotta aabichiyeet hin alamoo hammit daqqoo shakki boona. Ibeeti mooyon shalligoo no waane qaawiihe getone. And no gijje irtoonoo tuneba, amoonoo tuneba, ikkikkee irtoona tuniyaan studiyooch hammaa no giyeemoona, amoona waayaa noo, amoon geddi cooki biimoona. Ta ikkikkee aaboo wella baqqa shachii beetin noo beete. Waayooch bedda ta shattaa beetin noo beete baqqa. Ishin yibbaate nemmoona ashoo ne yibbaatoon baremmooch daammemmo tuniihe. Qajjee nemmoona ne shuuno duube, ne shuuno duube yammi beetin noo beete. Ebin oogichii dabbee qoppo qaawiihe no ane nagatone. Betele ebi shuunooch beetinoo. Ebin eechiyaa wotee. Ebe boonoona shuuna wotee. Andella bushoo taane, ashoon eechi makkari boona immemmo tunee ambeetina. Taawaan beeti shalligoon neeshi ta gettaa beeto getone. No shuunaa beetineena'on shaddoo no qaawiihe. Ashoo shaggiti daqqoo shagooch, baqqa no xaqqami malleena'on bulla xaqqami no qaawiihe. Maabirawi miidiyoo tuno hakkiye, ikkikkeena'ommo ariicheti asheena'o tuno no hakkiye. No muziqoon booneeshi damba kichiyeemmo, gaawee mooyon majammara shuuneechiti aree muziqoon gaawee booto booneeshi kicheemmooch danoo qaawiihe. Gaawee miidiyoo keebi bekkemmo tunoo no ane qaawiihe. Biinno tune gaata la, baroo di'itoo ashoone, no ashoonoone, baree mooyo aallo. Noone noochoon dicheemmo ibeeti shalligoon taawaan beete. Gubbich ooga daqqooch dichooch ta waane qaawimmoon hallooch ta zigijjitoo ciichi ta neftoo halloone. Gaaw la baroo meeti ta iibbeena'on bi shuuna duubbi daggooch beet weena ebi qoce shuuneena'o daggooch beet noon ta echa beet mooshee koo amone. And meeti duubbech noo beeto teettoosh shaayoochan Qoce baandooch tune ba shuunee beetoosh beetote. Alla baandooch ta yaanoo qelloona shuuraare beet noo beetete. Itto bulliyo itto kaat kaattan itto woce beeto. Ne one kaattona mi, hin baro bi kaattona mi, ohiyo bi kaattona mi. Ebi duuboon kaamma dicheena guttinoo halla yulloo ba meetachena. Ebich kooceetinoo naati la shuunooch itto herecheen mooyo amoone naboo. Itto koocee i shuuraare moonoo ciinaan taane. Shaayooch gutte keejje duubbechinoo yeshe'i awuddee kee uuchoo tunaa yeshe'iina gaawe kiliippo shuunooch amooche ittoshi bi herechaane. Ebi iberimoone. Ande ikkoo tunoyee woddoo tuno, ashich giido shiishee meetoone, aacooch giido yoochi womoone gette. Na ikkoo no tunemmo gaata nooch giidoon ikkottee shuunooch wotta amo qaawiihe? Shaahee shalligoo, neen mashaamim shalligoo ikkoo tuno ne waane qaawiihe getone. Ashich la barbarittinoo beemo hakkee gin andi ne getteemmoommon hin mooyon dichooch no qaawu gaata aree mooyooch ikkoo tuno ne waane qaawiihe. Ebin la noone no fattaniyem no fattashiyem hin noone beeto guttinooch atta. Andi hin Qoce baandoo ta geeto kaatinne gooroone, kaatinne gooroone no zoonee astadaadare noo taani giijiti no aaf ta gettommona kaatinne gooroone ta geeto. Ebinoo shalligaa beetoon and no yibbaataa beetin noone beeto, keejja asheena'o and arro beetete, and kaatinne gooroone and no yibbaateetin noone beeto, hin shabaattee ragoosh no yibbaateetin noone beeto. Ande biin tiijjaaneemmona taa no diqqoona ne echeemmona, na no yibbaateeti mooyina'o beetete. Duubina'on kiciyeet echeet shuunee gaamoo shuuneemmona ibeeti shalligoo no ambeete. Qoce baandoo no qocoon dichooch oogee qiiccoone bi geddii beeto, itteshiyo ciinnaa beet hinnoone beeto. Dechewa bet noono andi tawa ta waat gooro ba ta qococh wodde anu ta tawan aallu ana andi bone shuwan tawa toy hach wodde beqa ta danet moyna bete ta qococh toommoch ta shuunemmo ta tunite te getone ta dicceto yaw itte sharimmo zemenawe moona moona mokkara bene ta dicceto. Ini tawato hach beqa ikkikke moyna qococh oge ano taabbeemmoch tasaatfo taabbeemmoch boone tunito alla ebino ebi aggaxaamona bonoshin galleto ogicha qaawi, በጣም ነው የማመሰግነው። Ta boonoshi deggit dego ooge tone la galleto qaawihe, ne deggitashon galleto ne gai gata ne godoch ogicha galleto, ta balderebe no ogicha galleto. La baro wodde kallon Kafi qoce bando alla bino ebe echono barena ono echa bet gubbi qacho metina on tadanamona ta echemo betu halle shuuno yechi giddocha aho bekkehe shaayooch Eeliyaas xoobooch bekke gaata bi giddi besh shuunena'o doyetina'o. Tuneta sho xoobooch bekke gaata bi giddi besh shuunena'o ando aaf bi giddit shuunena'one. Amooch andire innona giddo hakke aro. Alla ebich tollo tollo mo gambo. Yaw andi ebi eboshich tollo tuna beti ikkikke moyina beete no biiroona tookki no bichem hinnoone beeto. Zigijjito gedooch boote booto dano qayo hakkiyon ikke aaboona addaraash erto amu danemmona ikkemu ikke duubon zagajja ida iwomoch wodde saatone no bima beeto getone wule massarona xanna'i are duubo ashaafooch kechi bedde geta gamaggame bwa betuna ebich wota bootena'o nooch dane qayo akkete addaraash oyyechu akketu sabona mona mona eboshne ebi eboshne la no tollo tune beetina'o no an tamarit gaawe ogoge bishisho betete shuune beetina'o no shuuno hon adaadise moyon ebi mawiyoto no ne yaw ikkikke Ebita bootey nuna icha bet mona nabu amune negeti gaata Eeliyaas. Nenne choch maro ichabe. Shaayooch Kafi qoce bando bich beet qiico kocho nalo. Kamono no ipatam. Gaawe gijjoona kemeet meti qiice no beetete and gachi beet no. Ebe giishe begeti gaata keejjenato aaf alli qiico duubeeto and gaawe gaawe qiice no beetete. Ebich halle shuuno yecha giddoone qaawa gaata min qiicena'o gaawe tinnona deggiyeete im shalligo taach beete. Ebe mono shaayooch duubbi qiicon kaayona gaawe daqqooch beet qoppechina'o ittora gooch beetete. Gin andire shuuno yechi wa'i boono shina wota harcho dammi'i min shuunooch giddiyechina ala duubbacho waane no unaba arooch beet qoppechina'o waana shappo bekkehe im shalligo beeti ashina'ona tihe. Ebine ta echooch qaawito. Ebich beet qiicon gaache ittoshi andire shuunon qanna'ooch. Shaayooch shiillo yechete immo shiillo la shaayooch getonani. Agenooch ageno yechiyaanone. Baadu beechi beet mooyo beete. Ebich ittoshi qannito tune gaata ebin giddiyocho erteyachote. Ebich halla timone shappito beet mooyo beete getoche. Timo shappite geto oogichi taano magge ikkikke kallun. Timono ambeeto ne and ta baqa duubo ta qay gaata ta das yani none beeto baqa ikkemo nde wa keheyooch baqa duubano ta hecha gooro allon. Na ebich timono ambeete and ta gettemmo mo shiillo ooge ooge no tollone baqa bi tuneto. Shuunee xaa'o. Shuunee xaa'o shiillo yechehe. Ebich boone shi gi xannayim xaa'o alli qoodochi no wodde kaallo no xannaya no getone. Nooch beet gijjo bexaam gaawe gaawe gijjone no hambeeto. Bi darajoon quyeet qiico and daniyaan qiicena'one no hambeetina'o. Ebo shingaachona andi la gaawe gaawe shuune shuunooch no yamit noone beeto itte shin imirikkiyemmo noone ariiho. Andire andire shuuno deqqi woomono ane quye beeto tunoon ari no ariyaa beet qoodooch and hini bek gaawuchi no dee minoone beeto, no qanni minoone beeto. Oogisha galleto Eeliyaas la baro and shuunena'o gaawi noona shuune beet qoppach no beetete and Eeliyaas amoni bi shuune beeto. Wodde asho bina ariwo qaawi halla xoobooch baadu bo giddi beshe bi beemmo halla mo qanne beete and bi eeno batte bi giido batte. Ebich amo shuune beete amo yami beete immon quye beet no dabbech no beete. Ebich Eeliyaas andi goorooch amito muddane. Ta la and itto gettemmo mon xoobo bache duube itto beemmo immemmo. Taacho ishine taan wocha ta echa betechone echi bachene echi beet bachene beemmo. Ne shuuno hakkim gooro hinne, ne shuuno hakkim eeno hinne. Ne giido andi shuune be ya taan wocha ta getta beetinoone beeto gin and ta shu ishin taach ta wochi geto came gaacona allone. Taach ikkikke iqqo iqqeerto beete. Studio shuuno ta magge beeto amun iqqe shappoon. Iqqe shappoon and baqa degge mashual and ta la kaachan itto ta gette. Ka muuziqosh ebi shuune shuune yaane ebe moyechete ya itto ham gaata. Wodde itto ne waye mashualo. Ishi itto moralo nakkayu moona waa kotete itto gettemmona and xoobooch duubon bachi itto shallige immo getonena. Takshoch wodde shuunena'o beetete duubo ta kotteto hach wodde ashena'ona archet. Ebe binna duubbe moga ebe ne qaarona mi itaach icheet keemena'o beetete booshin yecha ta qannit noone beeto gin. Kooni degene ta shuune mooyo beeti mooyo yecho ta tune beetona. Ebin studiochi indom majamare ta shuunet shuunen deggit busho allo gaata. Ittino anana daane ache shotane. Ebin deggit busho yeera labi enon biich genji alla taana dibe intonon. Kafecho tonon. Indala TVS garage. Kafecho tonon. E busho. Gin baqqa ikke xooboosh taachin baqqa ne qaaron oogicha anta shunneto ikke muziqoone shuuniye. Ini taach gijjoon immi biito, wodde gijjoone bi immito muziqoon amma shuuna tawaato gedone. Ibo mom noochina'o ta shuunimmo gaata ooge da woshsha gwakkiyo anta ki takshooch bes shuunena'o, ooge shuunena'one. No qocoon bekkiimmina'o. Gaawe moona shuunooch ta gabit shuunena'one, wodde asheena'o andaama waayaata na'o oogichi baqqa boone shuune la ebin neene shuuneto. Immo bedda boone shaggit shuunena taksho beeti neger ta deggi masho alletene yaw gubbe ta utta beeto getone la eke yeerina tokki qiicce beet gaa mo inde we mo ta shalligaa beete. Oogisha galato Eeliyaas, ibare mooyocha alla ubbin la yechi qulle yechi beet mooyo ikonomi, ikkone ikonomi ikko shappi mona asho bi qaawit inno mona hamocho erite beet inno beete, ebicho ta waraf no macho ebich ibare monem shalligo taach beete, andi goorooch and katinona ne ciichit shuuno beetena shuunooch alla gijjooch studio gimooch ne qannit mo beetena halla kemonooch keronooch koone ne shuune beeto halla ne ajone wena bare ashwane daamane ne beete. Ande ta qannis shuunena'o beete, takshooch keeje shuunena'o ande ci'i baqa keero keemo ciito keeroni ta shuuna beeto keemo asho anini ta deqqa beeto yawu asho la biich beeto ni na ta ciichis shuunena'o beete, ta gin ando halla areena'ono ke ikke asheena'o yibbaati ta shalligaa beeti ineena'o beete, ta shuunooch oogicha baqa shuuno ta qaabe shuunena'on, gaawe shuunena'one. Af deqqa ta waat shuune beshe shuunona ande dano qaawi af giish beecha la ta shuunet shuuno ne abekka mine be shuuno aroye wotta giishachon. Wodde moona diccit mo, kaamet nona diccit mo, inde iye we taacho ta maccocho, we ta shalligaa beet no beete. La bin ta macceena'o bin waaye beetina'o taan deg boone shana. Eb shuuno itte shicho shakki boon. Tawo la dico na imme moone ta na beet. Alla ta gibenon, la no maccenon, amomi daqoosh beet no, ebin degoona. Ne duubina'on, kacha kichona, Kafi duuboochu boono yafere ni konkotem non, im shalli botaash beete. Kodu bona kali ne ka. La and katine goorone, TikTokecho, amocho, shacaabe duube taan shatara shagerchi duubin duubatete. Areeno andinicha itte shicha talle. Afata cinnemi niya kagubbochinne, achata shunnemi niya kachata nikichinne. Afata cinne min akka gubbochinne, achata shunne min akka achata nikichinne. Nenna tanna mashamiya, nenna tanna mashamiya, no eche timoyoche, male maleche, male maleche, male maleche, male maleche. Kake gabete gashe bare ino mikare. Hittita dalle afe hidama fete gashe. Hittita dalle afe hidama fete gashe. Shutata karyaine shunechi shidhaine male. Mashamiya, nena tana mashamiya. No eche timoyoche. Male maleche, male maleche, male maleche, male maleche. Yulle ibo hajjiti. Yul-, eh, yulleki bo hajjiti ne abbi ganno cinnai. Yudana rekkonani nendi ballo cinnai. Gommocha shetti beti ne mano karo shattai. Shutata karyaine shunechi shitaine male. Tacho dog. Shaattorano gaaro gabri bo kasho ejo eeyo beetoochi maci cari oogi be, Kafi kiinooch, Kafi qocooch, ooge gatiyo qoci beshet, shuchet noni henon. Boono la, wodde xoboona boono shalligooch, tawo barbare qannayena'o qannaya beet tuna bali. La noono yechit mooyo be ine, gin boon yakkiriya no beddem, hinno moona yakkiriya no ne im shalligo taach beete. La yeer gatiyo ba wotta boon yakkiriyem ooge qannon, ittoshina tookki baarere yesh giddem motane im shalligo taacho beete. Arooch yeer no bechiba. Amin, amin. Ebich Eeliyaas and shattara noo noon tiinon alla Shaambal yoo beetone. Sarawit binnoosho beetete. Ooge Kafi duubooch, Kafi duubo ariire kechemmooch boono qoode heeno kechit asheeno beetete. Ebi asheena'och la ibera taate ariyoon, taate ariichoon imo qaawihe, wena galletoon imo qaawihe. Kafi Televizhiino ebichi malloona ebi asheena'on, Kafi kiinooch, Kafi qocooch, Kafi duubooch boono qocot gaatiyooch ooge galletoon gibiyooch no. Ebi la kupphere hammi bedde. And Eeliyaas ne bareena ooye and eenoona baat giishachoone. Ebich yaachotta gaawe daqqooch shagiree ne ne waane ne gubbeet shiijjere no ne geechemmooch kupphe shuuno ne waane quyeehemmi shalligo taach beete. Neen wottatate noona deggii ebi shakkiyo ceennim quxo waane no quyeehem. Kafi Televizhiino wotta ebo mitto shalligeena, itto duubeena, macco shakkiyoona bi qoodoon no kechaane no beeto. Ebich halla yaach Eeliyaas shaggim xaa'o aamone iqqa gibenenne. Halla sho qaato nabbi uyemmooch. Andit getti mommon no duubbechina'on itto tiijji mommon Shaambal Asraat beete, Sarawit Lammi beete, andita giddit Taaroon beetone, shattara sha bar. Ebooshi la nooch goppira goppaache no. Booneshin xephootuni ani no tiito. Tiiya beegaata, booneshin xephootuni ani. Booneshin no gubbi gaddachaani ikkikke mooyina'o no yophera beeto, no arabbasha beeto, no alcha beeto, booneshin xephootuni ani na. Booneshich no immi beda moon bula imona ane qaawi. Taneen ta ciinnetooch wey ebitta tunetotto no. No immi beda moon bula beqqa. Booneshich kibro imo. Boonesh shuunet shuuno and no beet giido qanne gooro ne. And ikkikke mooyo and bi no yibbaata beet mooyina'o. Boonesh caro bakkette mooyina'on. And no maggwa no yibbaata beet mooyina'o. Boonesh ambiche iritoon beshi ambiche hinnoona, baatoona, giibe kubbooch giibe ni boonesh no goojone boonesh bechitolla booneshin oogicha galleto qaawiye noona. Eeliyaas gubbich aame da'ooch shaggeemmo la. Fiitsetalla ooge anoone ta waan beeto. Ooge daqqo shaggeemmo taane immi gibenoone ta waan beeto. Showe daqqoona baat toonoone maachi showooch beenda guudi shuuneemmo taane immi gibenoone ta waan beeto. Taacha shuuna beeto ebine. Yeeriyo ta looti beeto. Ittoshiyo ta looti beeto. Oogoogena'o ta looti beeto. Wonde ta gettetta ta maano Wossenaach beete. Ta maano Chewusi beete. Ebooshi degoona asho beete, Yeeriyo beete, ta maa'iyo beete. Gaawe daqqo shaggeemmo taane iibeeti noone beeto. Ta waane qaawma shuunoona baachi boonesh mallo imiimoona, boonesh yelle qayo. Boonesh mallo imiimoona, boonesh imirikko. Zigijite gedo gaawe shi shuuno yechi zigijito geddi quye kotwani. Ta waana qaawe beeto bini. Eeliyaas oogicha galleto, la no ebqanna no beet no macce quxina wala ne gaawooche baracheemmi noone immi giben no taach beetone. Ebqanne esh goono la taw kamoona echo diqqoona la neen danooch, qelloona danooch, qelloona degooch qamma sho beegaata ne silkoono dechicha koreemmoone. Kamoona neen daneere boono deggemmooch, ne olla boono neen daneet dego wotta gubbiqach midiyoochoo giddere galletoon ne giddemmi noone beeyemmo, ebich ne ke ke addoono ne danem kattoon dechicha koteemmoone. Ebich ooget no qanna dabbechino tilla gurmaasho duubbecho Eeliyaas Gezaahenyi la xalle duubiyooche tii shuunina'o, duubi shuunina'on and oogooge shuunina'on yechi gidde beete. And Kafi guude oce bandooch la baccoona meet shuunina'on nooch qanna beete, xob xobe noona yechi gidde ne beeto. Ebich gurmaashoon la deggii wotta yaach gaawe daqqo shakkiyooch no bulli waane quyeehem shalligo beete. La no qanna'on no ta coyshiichi ne galleteemm asheena'o, gubbiqach ne shuunoochoo neena tookki boono yaageemmooch ne echeemm asheena'o beegaata ceere malloon imboon, gallete shoget eche shoget malloon immi ta geta ikke duuboona waa qanna'on ta coon. Ishi and la ta galleteemm asheena'o daggooche ikko TikTok ona no ariimmi busho beete, no showe busho, Menoor Daggu gette. Ebi and katine gooro yaach taan beqqa oogichi ta tokkoso dooche ta tiijit busho ne. Neech beet moon kichi bakki be, neech beet moon ech bee iibe. Weddemo inanta shuuni TikTok ona mono duuphi beeta na no ariimmi muziqoon qanabari beet ooge Metaferiya getteem doono ta muziqo, ta daachit muziqoon bo shuuneta wedde maddo ta be git mooyone beeto. Ebiyo taa ooge mooyone. Asho labi akkim mooyone bi daggi beeto, asho nagatoone. Ee bushoon oogicha galleto. Bi shuune beet shuunena'on giito beegot no qocon bekkiyoochoo oogichi ne bi giiche beeto. Ee bushoon oogicha, Menoor Daggun oogicha galleto. Ta hillooch beet ta diibena'ono, ittoshino oogicha galleto. Duubbechino Wossenaach Axinaafno oogicha galleto. Ta qoce Bande guuphina'ono oogicha galleto. Qemqemmoona taani duuboon boonesh lemamaarki beet noone beeto. Baro wotta Girma Gabaab gette beet busho beete, noochi diraamo xoobi beet bushoone getone. Inna taach beet iritoon oogichi bi arii beet qoodooch areerteen ta alleemmo tuno, tunito taa biine adoloochoo areerteen ta qarafiye giddemmooch ta tunit bushoon oogichano iinoona galleto. La gallete abedeena asheena'on galleto ta qaawi qoodoochi Tishno oogicha galleto. No ana beeton oogicha daammeton none, oogihon no galleton giddiyosh no ebomono ta batti batti duubon ta shuunit እንዳለ ቲቪኤስን በጣም ነው የማመሰግነው። Oogicha galleto, ta hillooch beet ubba ittoshinoona oogicha galleto, erimba ኮዱ ቦነ በርበሪ ቦነ ደስ ይላል ደስ ይላል ያሰብኩት ተሳክቷል። ዝንፉም ተቃኝቷል፣ የጎደለው ሞልቷል። ድፍርሱ ጠራ፣ ህልሜም ተፈታ፣ የተመኘዋት እጄ ገብታ። ብርሃን ፈነጠቀች ገና ወጣች ጀንበር እስከ ዛሬ ለኔ ተደብቃኝ ነበር ካደየ ደመቀች የቆንጆ መለኪያ የኩራት የምንጭ የአይኔ መርኪያ። ደስ ይላል ደስ ይላል ያስ በእውቀት በጨዋነት ተሟልቷል ውበቷ እስክትገረም ሴቷ በሴቷ ከአይን ያውጣሽ ነው እንጂ ሌላ ምን እላለሁ እኔን ስለመረጥሽ አመሰግናለሁ። ኩራቴ ነው ሲያደንቁሽ አብሮ ይነሳል የኔነትሽ ስሜ ነሽ። Oogicha galletem. Ooget no naashochet no qanna dabbech no tilla ichicha bee gurimaashoo duubbech Eeliyaas Gezaahenyina no geddet yagoo ebin shaahi toochooch beddite. Illa wotta waamooch bi shuuneena'o toochi bi moonha bi shuuneena'o yeshi woch noonoona tookki daneona. Ebomono bi shuunon ibaareta sheena'ono kaamono no galleteem gooroo katinoo no immi shalligo taash beeteem. Ittoshiyoola itto dabbitooch itto beet beetocha ebi duubina'ona ciixa wottito immi shalligo taash beeteem. Qanneena'on yaabona Fitsum Teshome ittoshina tookka yagoo geddet kaameeron wotta Abeel Tesfay. Ebomono studiyooch beet qoppechino noon ibaarona qanno ebi shaahi bitooch emmo tureetem. Bare shabaattoona bare qannoona wochino noo daneham. Gallamoon qaataabe Kafi Televizhiinoone ittoshin shaggeem qanno ebiye gubbo waan qaxxireemmone. Ittoshich beet qoyito beegaata kaame keke kaattono tunebaham ibaariye hee'eena'ona nooch itto shakkeemmoch oogiyona taallaabe. Ebomono ittoshich beet shuuneena'on itto arichona Kafi Televizhiinoona tookki wotta shaaddo hakkiyote immi shalligo nooch beete. Ebich amoomi shuuneena'on arichooch toqqaawo gaata kaamona noonna danoona itto shuune aafeena'on arichoona ittoshi kosayona tookki itto daneemmoch no godoo qechone geto shalligo shuunnehon. Bare aaboona'och no daneha diggego. ስቀመጥ ስነሳ ባዘን በትካዜ አልረሳም አለኝ ያሳለፍነው ጊዜ ያወጋነው ወግ